Adder sakkjas 17. dēinas ankstāina ast pastippai kitawīdiska. Ankstāina ast spārts saulēta. Pastippai kitawīdiska. Ēimai tālis prei saūlan. Kaīls ankstāinai, be stawīda ast jāu šī, sakkjas 17. dēinas ankstāina, siwā, adder gaīla, gaīla sen slīwaitas kwaitāsnan. Sta ast pintegā pra wipjans, pintegā pra wipjans, adder wissan ast gaīlan, gaīlan. Enimumni, enimumni. Adder kāigi ast kitāi kwaitjai šandēinan, ast interessantan. Wis dabber sīws dāngs, en dāngu ast sīws dāngs, be stwi ast enimumni widātun wāran buttan. Wāran buttan prei stan naseīliskan kwaitāsnan. Naseīliska kwaitāsna be wāran buttan. Sta ast stawīdan pirzdlānkstan, pirzdlānkstan. Adder iz kittan buttas pāusan ast kitāi pirzdlānkstai, be stwi ast, dirēi, ast galdā, en kawīdan tenka undan. Galdā, be dabber kittan wāran buttan, be naseīliska gaīla kwaitāsna. Wis kwēi ast.